Szpasowny internec. Jŏ ci tam kejsik jamrowoł skuli tego dioseckigo interneca. Terŏzki musza pedzieć, co ôn niy ma taki już zaś blank żŏdny. Kech tak w nim sznupŏł, naszołech pŏra szykownych kōnskōw, ze kerych szłoby poskłŏdać gryfne wice. Choby na tyn przikłŏd taki. Kejsik we Tatrach nad takōm srogōm tifōm, nad przepaściōm wisieli na sznurze 11 ludzi, 10 chopa i jedna baba. Ta sznura niy była jednakowōż za tela sztramsko, coby wszyjskich, kerzy na nij wisieli, zdzierżeć, coby wszyjske mōgli ôbstoć na nij. Ftoś ś nich musioł sie z tyj sznury puścić, musiołby sie ôd tyj sznury ôdkuplować, coby reszt do kupy niy ślecioł na złōmanie gryfa. Po jakijś chwilce baba gŏdŏ, co ôna sie ôd tyj sznury ôdkupluje, bo przecamć wszyjske baby sie zawdy za wszyjskich, za dziecka i za chopōw we jejich żywobyciu poświyncajōm. Bez ôka mrzik było blank cichuśko i ôroz wszyjske chopy napoczli klaskać. No i stało sie, miarkujecie, prŏwda? I tu trza zawdy, chopy, dŏwać pozōr. Na isto niy idzie przyklaskować zawdy wszyjskimu, co tyż to baby wypokopiōm, co tyż to baby we jejich palicach wysztudierujōm. A coby była glajcha, to terŏzki ze inkszyj jeszcze zorty. Mōm jeszcze jedyn wic, tela, co go zdziebko po mojymu przełōnacza. I dyć dejcie pozōr, bo tuplowanie niy byda tego beroł. Szli sie rŏz trzi mamzele, wiycie, baby, blōndiny, no, kere majōm kōnopiaste kudły, bez szumny, ôgrōmnucny las, aże tak po pōł trzecia godziny doklechtali sie yntlich do srogij rzyki, we kerej byli snozy, kerej ale nijak niy szło wrōz przefuknōńć. No ale ône musieli bez ta rzyka przeńść na drugŏ zajta, na drugi kraj tyj rzyki. Piyrszŏ z nich praskła na klynczki i napoczła rzykać: Pōnbōczku, dej mi tela siły, tela druku, cobych ci bez te głymboczyny, bez te snozy mōgła przeszwimować, przepłynōńć. I ôroz drzis, prask i Pōnbōczek doł ji sztramske grace, no, rymne kotyry. Kielanŏście minut to zetrwało, ale baba usiotano znodła sie na drugim kraju. Drugŏ krapyka tyż kiksła na kolańska i dŏwej festelnie rzykać: Pōnbōczku roztōmiyły, jŏ by tak chciała, cobyś ty mie ôbsztalowoł jakiś srogi bōłt, abo chocia niy za teli flos, iżbych jŏ tyż mōgła sie na ta drugŏ zajta rzyki przekludzić. I już zaś drzis, prask i Pōnbōczek postawiōł na kraju rzyki gryfno kana i ôna wartko poszła. Terŏzki ta trzecio baba, nojstarszejszo, nojbardzij zgniło, tyż, chocia już niy po klynczōnsku, napoczła rzykać: Pōnbōczku, dej mi ino, ale moc, srogi filip, srogi rozum, cobych tyż możno sie na ta drugŏ zajta, na tyn drugi kraj na zicher przekludziyła, jak te moje kamratki. I ôroz już zaś, jak niy prasknie, jak niy drzisnie, jak pierōn ze światłego nieba niy gruchnie, i Pōnbōczek zwekslowoł jōm, przemiyniōł jōm we mōndrego chopa. A tyn ci wziōn, poszoł zdziebko w gōra tyj rzyki, naszoł szykowny most i gryfnie, blank zicher, przeszoł na drugi rant, na ta drugŏ zajta tyj rzyki. No ale to bōł przeca chop, a niy galoty. Bo tak cołkiym z tymi babami gŏdŏ sie przeca tako powiadaczka, iże lepszyj gryfno dziołcha, babeczka, wartko seblyc, niźli jōm miołby jakiś chop ôblykać tak, jakby sie to ôna sama zawinszowała. No tōż możno jeszcze jakeś inksze dwa wice, coby richtig pitnōńć ôd tyj polityki, coby niy gŏdać ô polityce, bo tego mōmy dość. Na bance wele knapszaftu zicnōł sie jedyn moc jankŏrny, zachmulōny chop ze gryfnōm halbeckōm w gŏrści. Siedzi tak, zaziyrŏ na ta flaszka. Siedzi tak godzina, dwie. Ôroz ku niymu podlazuje lōmp, chachor, ôzsiednōł sie jak u sia w dōma na tyj bance, wele tego jankŏrnego chopa, zebroł mu frech ta jego halbecka i na eks jōm wysłepoł. Hepnōł przi tym stopierōńsko, ôroz tak kuknie, a tyn zachmulōny do terŏzka chop napoczynŏ festelnie ślimtać. Dej pokōj, chopie, niy ślimtej, skōńcz beczeć, jŏ ino przeca szpasowoł, gŏdŏ tyn lōmp, geleczko zgańbiōny. Pōdź sam, wele sklep mōnopolowy, sprawia ci, chopie, nowo flaszka. Niy ô to mi idzie, tuplikuje tyn zaślimtany chop. Blank nic mi sie ôstatnio niy darzi. Mōm jakiś usrany mazel. Ranoch zaspoł i festelnie sie zniyskorziōł na festelnie ważny tref. Moja firma niy podszrajbowała srogigo kōntraktu. Skuli tego mōj szef wyciep mie ze roboty. Kej wylazowoł ze firmy, uwidziołech, co mi ukradli, zachabiyli mi mōj autok. Wziōnech se taksa i pojechołech do chałpy. Kej już ta taksa ôdjechała, skapnōłech sie, iżech ôstawiōł drin moja briftasza ze wszyskimi papiōrōma. A we chałpie, a we chałpie co? We chałpie moja staro zdrŏdzo mie ze mojim nojlepszyjszym kamratym. No i, no i, pytŏ sie tyn huncwot. No tōż skuli tego wszyskigo uzdołech, co sie hangna, popełnia samobōjstwo. Narychtowołech sie szykowno flaszeczka giftu, takij skutnyj trucizny. I ôroz z nŏgła przilazuje jakiś chachor zatracōny, jakiś ôszkliwy lōmp, kery mi jōm wysłepŏ. No. Mody ôjciec idzie ze swojim synkym na szpacer. Ôroz ci tyn ôjciec potknōł sie i znerwowany mrōnknōł pod fusiskiem: dupa. Tatulku, tatulku, a coście rzykli? Pytŏ tyn syneczek. E tam, e tam, pedziołech duduś, ôdrzykoł ôjciec po ôkamrziku. Tatulku, a co to je tyn duduś? Pytŏ wrazicki syneczek. Miarkujesz, to je takŏ gadzina, taki zwierzok. Tatulku, a jak na isto wyglōndŏ ta gadzina? No synek, ôn mŏ małe szłapeczki i krōtke klepyty. Tatulku, a co jedzōm take dudusie? Niy dŏwoł pokōj tyn bajtel. No jedzōm roztōmajte ôbsty i gymizy, ôdrzykoł ôjciec. Tatulku, tatulku, a majōm te dudusie swoje dziecka? No, chyba ja. Tatulku, tatulku, to znaczy, iże te dudusie sie ôzmnożajōm, prŏwda? Ja, synek, chyba ja. Tatulku, tatulku, a jak sie mianujōm dziecka ôd tych dudusi? Pytŏ dalszy tyn szpikol. No, dudusiōntka. Tatulku, a jak wyglōndajōm te dudusiōntka? Tyż, synek, majōm grace i szłapeczki, genau jak te srogie, te majoryntne. Tatulku, tatulku, a co jedzōm te maluśke dudusiōntka? No, słepiōm mlyko. Tatulku, a kaj te maluśke dudusiōntka miyszkajōm? Dupa, dupa, pedziołech skorzij dupa i niy dŏwŏj, dej mi już terŏzki pokōj. Ojgyn z Pnioków.